La bira! 'Ndo elo l'oste, elo nà a Pedavena a spinar la bira? Malcunà de omo! Ciao, Dino! Ciao, ometo! Do sèrito finìo? T'ò spetà per l'ora del spritz. Scusa il ritardo, Dino, ma ho dovuto aggiornare il mio profilo su Facebook. Ah, su che? Facebook. E sa elo? Il libro delle facce, è un social network. Un seciar neto? E te gh'è perso do ore a netare el seciar? S'eto magnà? Polenta e stronsi? T'eto desmentegà de netare i bogoni? Un social network è una rete di relazioni. Facebook permette di restare in contatto con gli amici di tutto il mondo. Ah, e per restare in contato coi amici ghe vol el seciar neto? Mi pensaa che bastesse un bar onto. Facebook è fantastico. Pensa, oggi ci ho conosciuto una ragazza stupenda, bellissima, e dopo aver chattato con lei, mi ha chiesto di diventare il suo ragazzo. Così ho dovuto cambiare lo status in impegnato e tutti i miei amici hanno commentato come i pazzi. Vedessi che storia! Mi sembrava di essere un VIP. Le uniche do parole che go capìo de la to storia i è ragasa e impegnato. Ah ben, questa l'è na bela notisia, ometo. Certo, l'arte de la masturbasion la ga mileni de storia, ma na dona vera la te ghe volea anca a ti. Eh sì, ora spero di incontrarla presto. Come, incontrarla? Sì, finora lei è sempre stata a casa sua e io a casa mia. Non ci siamo ancora visti di persona. Ometo. Dimmi, Dino. Dime na roba. Do abitela sta butela? A 5 chilometri da casa mia. E ti, gh'eto 5 chilometri de renga da esser bon de rivar fin da ela sensa móerte da casa? Dino! Senti, ometo, mi n'ò viste tante de robe strane ne la me vita, ma questa po'... Almanco sèto che facia la ga? Certo, lei le sue foto le tagga. Eh, ometo, poco ofendar, mi che taca ga no te l'ò gnancora dito. I tag sulle foto e le notifiche che mi dicono dov'è, cosa fa, come sta, e i suoi commenti ai miei post, che grondano d'amore per lei. E el post che preferisso l'è sto bar chi. Oste, me pòrteto sta bira o me toca insegnarte come se màsena el lùpolo? Senti, ometo, mi no me ne importa gnente de Facebook e dei seciari neti. E ricòrdete che ci ga taca e ci taca ga. Però te do un consiglio. E incòntrela sta butela, per carità, prima che te scopre che l'à messo le foto de so mare bona e che ela l'à ciapà tuto da so pupà, che el ghe someja a 'n camèl co la goba. Dovresti provare anche tu a usare Facebook, Dino. Così capiresti. Te pol mainarte. No me meterò mai drio a quele troiade lì. E po' ghe mancaria che vo a contarghe a tuto el mondo i cassi mei. Cossita no saria gnanca paron de dir na bala, che i me sgama subito. Dino! Caroline, sa fèto chi? Dino, mi avevi detto che non venivi al cinema con me perché dovevi andare dal veterinario a trovare l'asino del Gonella. La mussa del Gonella, quela che ga 100 piaghe soto la sela. E allora cosa ci fai qui? Sa te par che sia drio far? Speto che l'oste el me porta na bira. Sempre che no'l sia drio sercar de spinarla dal profilo de la Warsteiner su Facebook. Ma ti, come èto fato a catarme, Caroline? Semplice! Ho letto sul profilo dell'omino timido che veniva al bar a bere un bicchiere con te. Sei inqualificabile, Dino! Prima che te la dia ancora, passerà del tempo. Ops. Ometo! Dai, nen, che te me fè védar come se dòpera Facebook e i seciari neti. Social network. Ti iscrivi anche tu a Facebook, Dino? Sì, me toca. Però promettimi una cosa. Dime. Che sulle note e sullo stato di Facebook mi dirai sempre la verità. Te'l giuro, Caroline, che tuta la bira del mondo la possa dentar acua, se te conto na bala. Nen, ometo. Dino, mi porti al cinema a vedere il film con Nicole Kidman? Senti, Caroline, sa gonti scrito sul profilo de Facebook? Che sei al bar? Braa! E indo sonti? Al bar. E alora, se vegno al cinema con ti, su Facebook gh'è scrita na bala, e t'ò promesso de no contar mai bale. Ma puoi sempre cambiare il profilo. Sì, ma per cambiare el profilo go da nar a casa de l'ometo timido che el ga internet. E allora? E se vo a casa sua, no so al bar. E se no so al bar, su Facebook gh'è scrita na bala. E mi t'ò promesso de no contar mai bale. Stame ben, Caroline. Oste, na bira!